Onor e boneur ai frèj furlan. Òh, frèj furlan, a-i é pì gnun confòrt. A séguita l'arbeuj ëd vòstra tèra, a chita nen, s'arvira sensa pas, giornà dòpo giornà, da col moment ch'a l'ha butave a gavé ij viv e ij mòrt, l'ha seguità crudel coma na guèra, l'ha seguità a sburdì vòstre masnà, l'ha seguità con pieuva, frèid e vent a craseve ant lë spìrit e ant ij brass. A l'ha sbefià j'agiut, la carità, a l'ha balà sle smentìe, ansima ai tòrt, sle delusion, sj'eror dj'autorità, l'ha cimentave ël seugn, j'ore ëd travaj, l'ha strinconà col pòch ch'i l'eve ancora sota le tende frèide dël magon, e l'àutr dì a l'ha dave un sopaton, ël pì sostnù, për feve andé an malora. A séguita, av dëstrù, a chita mai. Òh, frèj furlan, che pen-a esse furlan! Dòpo sinch mèis ëd fiuse e ëd privassion, seve artrovave con na pugnà ëd bren. L'eve nen butà ij cop an sij ciabòt, l'han nen davje le ca già fabricà, e le barache ch'i vorìe pa son ass ambaronà ch'as dòvro nen. Tut lòn ch'a l'ha pa fàit ël taramòt, l'han falo j'òmo dla burocrassìa, e 'cò le bande dë siacaj uman ch'av zonzon-o d'antorn come d'avije për fé bon pro ëd vòstra disperassion. Parèj ancheuj, dòp l'ùltim sopaton, con tut ch'a stan rivandve le rolòt mandà dai piemontèis për ij paisan e an gir a-i sio d'àutre inissiative, bon-a part ëd vojàutri a scapa via. Che pen-a, frèj furlan, esse furlan, së scapa da la tèra, dal travaj, da na manera dignitosa ëd vive, da le costume, da j'arcòrd, dai mòrt. Na siviltà completa a l'é dësblasse. Gnanca la guèra a l'ha mai fàit tant dann. Basta pì nen a dì ch'i seve fòrt, ch'i seve ëd rassa con ij rognon bon, che vòstra dignità l'é nen bastasse, che an tuti ij leu seve vagneve ël pan, ch'a l'é malfé feve chiné la testa. A l'ha na broa la soportassion. Dòp cola broa a-i é pì gnun confòrt. Tant onor e boneur a coj ch'a van, tant onor e boneur a chi ch'a resta.